Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын: юраліссез и карись главный прокурор гижисӧ ӧтамӧд коласын соглашеннё. Школаэзісь велӧтчиссез тӧдмалісӧ виль профессия предпрофильнӧй курссэз коста. Талун Кудымкарись прокуратураын юраліссез подпишитісӧ соглашеннё. Эта луныс лоис тӧдчана кыдз Кудымкар, сідз и Кудымкарскӧй районлӧн оланын. Кудымкарскӧй городскӧй прокуратуралӧн главный прокурор подпишитіс юраліссезкӧт соглашеннё. Предмет нашего соглашения — это координация совместных действий по формированию единого правового пространства, предупреждение принятия нормативных правовых актов, не соответствующих действующему законодательству, в том числе недопущение при принятии нормативных правовых актов, несущих коррупционные факторы, информирование в сфере правового пространства о деятельности прокуратуры города и органов местного самоуправления и органов представительной власти. Документын кырымпас сувтӧтісӧ Кудымкарскӧй городскӧй думалӧн да Кудымкарскӧй районын земскӧй собраниелӧн председателлез и карын да районын юраліссез. Я хочу сказать, что соглашение мы подписываем ежегодно с прокуратурой города. И хочу подметить, что совместная работа дает хорошие результаты. Последние 2-3 года практически у нас нет возвратов и отказов в том, чтобы не принять документ. Прорабатываются документы заранее, до принятия, и прокуратура нам помогает в этом, поэтому мы только благодарны вам за совместную работу и с удовольствием подпишу соглашение. Быдӧс участниккез согласитчисӧ одзланься уджалӧм да ӧтамӧдлӧ отсалӧмӧн. Соглашеннё лӧсьӧтӧм Российскӧй Федерациялӧн Конституция сьӧрті, Российскӧй Федерациялӧн и Пермскӧй крайлӧн законодательство сьӧрті. Органы местного самоуправления должны соблюдать все законы, которые регламентируют нашу работу. И, конечно, вот это в первую очередь нам позволяет выполнять свою работу и быть законопослушными. Эттшӧм ӧтласа соглашеннё гижсьӧ 5 год вылӧ, но вермас лоны гижӧм вились, ежели вежасӧ юраліссез. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись территориальнӧй избирательнӧй комиссияын мунӧ президентӧс бӧрйӧм кежӧ лӧсьӧтчӧм. Российскӧй Федерациялӧн президентӧс бӧрйӧм сьӧрті удж чулӧтсьӧ быд лун, юӧртӧ территориальнӧй избирательнӧй комиссиялӧн юралісь. Нылӧн шӧр мог — шыӧтчыны быд морт дынӧ. В настоящее время идет в территориальной избирательной комиссии, многофункциональных центров, на сайте госуслуг идет реализация проекта «Мобильный избиратель». Это прикрепление к избирательному участку, где избирателю будет удобно проголосовать. В территориальной избирательной комиссии таких заявлений уже поступило более 750. Участковӧй избирательнӧй комиссияэз пондӧтісӧ ассиныс удж февраль 25-ӧт лунӧ. Кудымкарын пондасӧ уджавны 18 избирательнӧй участок. В этом году позиция Центральной избирательной комиссии как никогда ставит задачу перед всеми членами участковой комиссии дойти до каждого избирателя, а это значит, что надо будет постучаться в каждый дом, в каждую квартиру, зайти за каждой дверью. У всех членов участковых избирательных комиссий будут вот такие вот значки. Так? У них будут вот такие бейджики, да, где избиратель может прочитать, откуда, и номер телефона, куда можно будет обратиться. Они будут ходить с документами, вот с такими сумочками. Да? Безусловно, у всех членов участковых избирательных комиссий будут удостоверения установленного образца и документ, значит, удостоверяющий личность, это паспорт. Поэтому, если для вас лицо члена участковой избирательной комиссии незнакомо, вы вправе в корректной обстановке, в корректной форме попросить паспорт, чтобы сверить все данные, которые, значит, заявлены в бейджике и в удостоверении. Юралісь корӧ отирӧс не ордйыны комиссияись представителлезкӧт пантасьӧм, нія торйӧтчасӧ йӧзкӧт колана информацияӧн. Вот данная работа с избирателями, поквартирный, подомовой обход и работа по проекту «Мобильный избиратель», она будет проводиться и в ТИКах, и в МФЦ, и в участковых комиссиях, и на сайте госуслуг до 12 марта включительно. После 12 марта избиратель, если у него какие-то жизненные ситуации, значит, планы поменялись, и он не сможет прийти на тот участок, где ему надо проголосовать, он может только получить спецзаявление для голосования на том участке, где он зарегистрирован по основному месту регистрации. Велӧтчыны профессияӧ ӧні туйӧ школасянь. Торговля и сервислӧн коми-пермяцкӧй техникум нуӧтӧ предпрофильнӧй велӧтӧм. Торговля и сервис нима коми-пермяцкӧй техникумлӧн столовӧйын ӧтлаын мастеркӧт уджалӧны Пешнигортісь челядьлӧн центрись воспитанниккез. Сизим морт бӧрйисӧ и кӧсйисӧ велӧтчыны поварлӧн профессияӧ. По 2 часа в день у нас с ними уходит. Ну и на выбор уже они у меня сейчас здесь делают, готовят. А так у нас была с ними программа разработана, утверждена. Коктейли они выбрали, кто-то вот хот-доги, гамбургеры готовит, также у них салаты. Посложнее как бы блюда старались выбрать, не такие уже простые. А сначала, это первоначально, мы с ними даже учились варить те же самые макароны, потому что не все, так можно сказать, умеют правильно варить. Предпрофильнӧй программаӧ пырӧ 36 час. Эта кад коста велӧтчиссез тӧдмалӧны кухня вылын медглавнӧй правилоэз и велӧтчӧны пуны да лӧсьӧтны чӧскыт сёян. Мастеркӧт чулӧтӧм занятиеэз бӧрсянь челядьлӧн центрись воспитанниккез пондісӧ кужны лӧсьӧтны блюдоэз яйись да чериись, керны кӧра салаттэз и пуны суп. Ӧні повар нима программалӧн медбӧрья занятие вылын лӧсьӧтісӧ показательнӧй сёян. Ӧтіккез керисӧ клубника, шоколад да мороженӧйӧн коктейль. Мӧдіккез каттисӧ лавашӧ шаверма да шаурма. А кинкӧ лӧсьӧтіс чӧскыт салаттэз. Быдӧс керӧмсӧ челядь дорйисӧ эта торжественнӧй лунӧ. Предпрофильнӧй программа пырйӧт велӧтчиссез петісӧ финишнӧй прямӧй вылӧ, презентуйтісӧ ассиныс блюдоэз и шедтісӧ заслуженнӧй удостоверениеэз. Этшӧм документ торговля и сервислӧн техникум сетӧ нылӧ, киннэз велӧтчӧны предпрофильнӧй курссэз коста. Мы уже второй год практикуем предпрофильное обучение школьников на базе техникума по профессиям повар, пекарь и продавец. В прошлом году у нас был первый опыт, это школа номер 2 города Кудымкара. Ребята обучались по профессии повар и получили удостоверение. В этом году это Центр помощи детям, село Пешнигорт. Приняли участие в обучении также по профессии повар. Она у нас самая популярная среди школьников на сегодняшний день. Вот. Ну и планируем мы, конечно же, и ребят-школьников со всех территорий. Сейчас идут у нас договоренность, переговоры вот со школами Кудымкарского района. Школаын велӧтчытӧн челядь пешлісӧ виль профессиялісь кӧр, и лоис кокнитжык керны бӧрйӧм, кытчӧ одзлань мунны шедтыны специальность. Эта группаыс не медодзза, кин Кудымкарись техникумын муніс предпрофильнӧй велӧтчӧм. У меня появилась возможность ездить на предпрофильное обучение в техникум города Кудымкара. Я не упустила эту возможность. Занимались с Евгенией Александровной, то есть она нам преподавала, как это все делать. Мы приготовили много новых блюд. Я научилась, как готовить то или иное блюдо. И сегодня я держу в руках это удостоверение. Думаю сюда потом в будущем, ну, в сентябре поступить и дальше обучаться тут. Велӧтчан заведение понда эта эшӧ бур предпрофильнӧй удж, а челядьлӧн возможность велавны виль дорӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Карись кыкӧт номера школаын чулӧтісӧ военнӧй сборрез. Том зонкаэзӧс велӧтісӧ разьны да ӧктыны автомат, лыйсьыны да дорйыны асьӧс. Кытшӧм эшӧ кужӧммез дорӧ велалісӧ челядь, тӧдіс менам коллега Людмила Дмитриева. Сибаліс рыт. Школаын помасисӧ быдӧс уроккез, но татчӧ локтӧны ыджытжык классэзісь велӧтчиссез. Том зонкаэз, кӧдна понда вӧлі чулӧтӧм ӧддьӧн ассяма пантасьӧм. Военнӧй сбор, кӧда чулаліс Чужан му дорйиссезлӧн лун кежӧ. Суть мероприятия «Военный сбор» заключается в том, что абсолютно на добровольной основе, с согласия родителей, мы собираем ребят 6-11-х классов, и в течение вечера, ночи и следующего утра мы проводим обучающий курс, ну, грубо говоря, молодого бойца. Мероприятие очень интересное, насыщенное, распланировано таким образом, что ни одной минуты свободного времени у ребят нет. Быдӧссӧ эта рытӧ школаын ӧксьылісӧ 60 зонка, кӧднакӧт уджалісӧ 20 морт. Эта и школаись велӧтіссез, и гӧссез. Но а пондӧтчис ӧксьӧмыс торжественнӧй линейкасянь. Мероприятие вӧлі торйӧтӧм быдкодь этаппез вылӧ. Кытчӧдз ӧтік взвод велӧтчис самообороналӧн приёммезӧ, мӧдік отряд понда вӧлі чулӧтӧм выживаннё сьӧрті урок. И быд занятие вӧлі зонкаэз понда не дзир интереснӧйӧн, но и коланаӧн. Мединтереснӧй могӧн лоис разьны да ӧктыны автомат. А сама разборка, она, в принципе, несложная. Все, что нужно уметь, это знать порядок и очень все аккуратно делать. Мой рекорд — это 27 секунд сборки-разборки. Талун Андрей не дзир велӧтчись, но и медодзза взводлӧн командир. Зонка лыддьӧ ас пондасис ӧддьӧн интереснӧй могӧн. Уна татӧн шедтӧм кужӧммез отсаласӧ том мортлӧ одзланься оланын. Я считаю, что все должны служить в армии, так как в армии формируется твое отношение к службе. Каждый должен хотеть служить, чтобы защищать свою родину. Сідзжӧ лыддьӧны и Андрейлӧн ёрттэз. Иван Рахманин этшӧм мероприятиеын примитӧ участие не медодззаись, но дзир таво лоис командирӧн. Взводный — это командир отряда, он отвечает за весь отряд, то есть он должен их всему научить, ко всему подготовить. Ӧтік рыт да ой сьӧрна челядьлӧ коліс не дзир мыйкӧ дорӧ велавны, но и лоны ёрттэзӧн. Нія ӧтласа пызаннэз сайын панялісӧ солдатскӧй каша, отсалісӧ ӧтамӧдлӧ сьӧкыт заданнёэз коста, и нылӧн быдӧс лӧсяліс. Ежели рытсянь нія пырисӧ спортивнӧй залӧ кыдз велӧтчиссез, то асылӧдз велалісӧ дружнӧя маршируйтны дик солдаттэз. На месте шагом марш! Раз, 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 два, три. Шоччисьны нылӧ вӧлі некӧр, но нія аслыныс мыччалісӧ, мый ӧнісянь ни вермӧны лоны вынаэзӧн, повтӧммезӧн да кужись том морттэзӧн. В этих соревнованиях ребята показали себя отлично, приобрели нужные, мне кажется, им навыки, научились разбирать, собирать автомат Калашникова, стрелять как из пневматической, так и из электронного вида оружия. Мне кажется, это им все поможет. Также это на уроках ОБЖ все проходится. Строевая подготовка — это, мне кажется, самая основная часть. И должен каждый мальчик, юноша этому научиться, поскольку рано или поздно ему все равно придется идти в армию. Военнӧй ӧксьӧммез эта школаын лоисӧ бур традицияӧн. Таво нія чулӧтчисӧ юбилейнӧй 10-ӧт пырся. И кыдз шуисӧ нылӧн организаторрез, том зонкаэзлӧн военно-патриотическӧй воспитаниеын эта ыджыт да тӧдчана мог. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.